Selamat, selamat siang. Oh, kok siang, maghrib. Pasti rindu ya? Iya dong, pasti dong. Rindu kali ya? Ha, rindu. Rindu itu memang berat, teman-teman, ya. Oke, teman-teman. Berhubung Cut Bul baru bangun jam segini, hai, ôk bulut ka biasa walaupun hana linto. Yang penting tanyoe harus beuwangi sabe, teman-teman. Jadi watèe keuneuk gerak, standby, wangi. Bèk watèe taneuk gerak, bèe pliek, peugah teuk linto lôn hana sayang keu lôn. Padahai watèe hanjeuet tapeutoh, watèe tapeutoh sakét idong. Putôh bulai-bulai idong, peue-peue nyang na putôh. Oke, teman-teman, Cut Bul bibi mirah that lagèe buloh pok jang. Cit hanjeuet ka eu lôn tari bacut. Jadi, teman-teman, hari ini aku ada kegiatan sedikit, sedikit kegiatan ya. Le that kegiatan ka Cut Bul, bèk le that peue ka tanyong. Na kegiatan salah, kuéh pi kayue beudôh. Dum peue salah di awak kah, sabar. Berhubung Cut Bul ada kegiatan hari ini ya. Soe nyang na peureulèe keu lôn, bèk ka jak u rumoh lôn, hana lôn i rumoh. Soe-soe nyang na peureulèe ka sitôp mantong bak jalan, beuh. Dan info lagi, teman-teman, jangan lupa kalian follow IG, IG para online shop ya, biar mereka tahu the power of Cut Bul. Jangan mereka kira mentang-mentang follower cuma 30 ribu nggak bisa membeli orderan mereka. Setidaknya walaupun nggak kalian beli, kalian follow aja lah, teman-teman. Mana tahu nanti kalian butuh, bèk ka tanyong bak lôn, kak nyang baroe sanitè irot nyan kutrom nyang kuteumeung, beuh. Langsung ka follow aju, bagah laju. Cut Bul respon, memang banyak kali DM-DM kalian. Alhamdulillah, banyak sekali, banyak sekali. Tapi Cut Bul baca, mami aku balah, hai, aku balah lam até mantong kan. Oleh nyan teman, mengenai keluh kesah kalian, Cut Bul kiban nyoe lakoe, Cut Bul nyoe kiban nyoe meulintèe, Cut Bul kiban nyoe mak tuan, Cut Bul. Ih! Sek le beuban kèe, bak kupike beuban awak kah, teman-teman. Meubeuban droe mantong goh lom beh gadoh, bak kupike beuban awak nyoe, mak tuan lapor bak lôn, yah tuan pih peugah bak lôn, nèk sakét peugah bak lôn. Oleh nyan, adek ipar i meusyang abah lagèe lôn pih nyai lapor bak lôn. Oh my God. Cut Bul kiban nyoe, Cut Bul lôn meuturi ngon agam nyan. Oleh nyan si agam nyan lheueh meuturi ngon lôn, rupa jih, jih na cewek i laén lom. Aleuh nyan sinong nyan na si cewek i laén lom. Meurumpok teuk kamoe bak saboh kafe. Ka kèe lôn peugeulanyiem. Hai kupike, teman-teman, maka jih lôn hana kuteumé éh malam bak gadoh kupike beuban awak kah. Beuban droe kah hana kuteumé pike. Ka le that beuban awak kah kayue pike bak kèe. Jinoe giliran awak kah, ka giliran awak kah nyang pike beuban lôn. Kiban cak rak, awak nyoe beuiteupeu bahwa nyoe akun IG Cut Bul nyang baru ya. Ini aku mohon kali sama 30,4 sekian follower Cut Bul, tolong dong kalian himbaukan kepada saudara, grup keuchik, grup kaum muda, grup tuha peuet, grup tuha limong, grup pasukan tentera payong, jam rawan deuk, juga pasukan hana éh malam, pasukan jaga pos monyet, ka peugah siat bak awak nyoe, akun Cut Bul nyoe nyang asli. Apabila terjadi penipuan di kemudian hari, bèk lakèe péng bak kèe. Beuh, bèk ka lakèe péng, Cut Bul, aku kena tipu lé. Nyan bèk lé cerita bak lôn, pri aku tampa aju. Ka lheueh kupeugah nyan kön akun lôn. Jadi kalian jangan mudah sekali transfer-transfer uang atas nama Kak Cut Bul. Sang-sang kèe nèk keu kajok péng, giliran keu mak keu meuseuribèe han kabi. Beuh, na kadeungö nyan? Nyan peusan nyan ka lheueh kupeugah. Bèk lé enteuk kata nyang Cut Bul kiban nyoe, Cut Bul nyoe hana lé kuteumeung deungö. Jinoe giliran kalian mikirkan beban aku, gimana caranya tidak ada penipuan-penipuan mengatasnamakan Cut Bul ya. Jadi tolong kalian sampaikan juga. Bagi kalian juga yang tengah gutèe yub bak rambut sambil pajoh-pajoh gutèe sambil menggosip, Cut Bul ho jak lom nyoe. Kok bisa Cut Bul lagèe nyoe? Pasti lakoe jih toke sijuek. Nyan pih ka peugah bak ibu-ibu lagèe nyan. Nyan ka peugah siat bak grup awak nyoe, nyan si Cut Bul nyan pasti lakoe jih toke sijuek. Meuhan han mungken jih jeuet ibloe lip yum jih mantong harga sijuta siteungoh. Ka peutrok siat nyan, beuh. Kan mau ke Kuantum, tembusnya ke hutan-hutan. Belok kanan ke jalan. Ada dua lé kayong keudéh. Kuneuk jak Kuantum lông, kan kujak lam uteuen. Oh, ya. Hom. Ha, Google Map asèe. Hoi, Kuantum iba lam uteuen memang lagèe jin, Kuantum tembusnya ke hutan-hutan. Belok kanan ke jalan. Ada dua lé kayong keudéh. Kuneuk jak Kuantum lông, kan kujak lam uteuen. Oh, ya. Hom. Ha, Google Map asèe. Hoi, Kuantum iba lam uteuen memang lagèe jin Google Map nyoe. Ka eu lé teman-teman. Setelah 150 meter, padahal aku mau ke Kuantum belok loh. Kanan ke jalan. Mak Banin. Ah, tu, ka eu. Kayong keudéh haram jadah Google Map paléh. Kocah. Oke, ka eu lé hot tujuan kemari, teman-teman. Kenapa aku dibawa ke dalam hutan? Nah saja, mia tinggal trok watèe rugoe. Di Google Map nyan ada aja iba keudéh watèe langèt, u langèt iba ngat mangat lebih mempermudah orang. Dak aja ikoh laôt, laôt, laôt je iba. First, aku himbau sekali lagi ya, buat teman-teman, kalian boleh ikutin mobil Cut Bul, tapi tolong diperhatikan jaraknya lah. Kalau udah kayak gini, siapa yang tanggung jawab? Siapa? Ada kalian lihat? Tuh, teman-teman. Jadi kena setang lagi ya. Jadi aduh, nggak tahu bilang lah aku ni kalian ni. Tolong kasihanilah aku. Satu kaca mobil ini 3 juta, teman-teman. Kapeng tu biar lom mikir nampak. Nggak marah kalau kalian CCTV, CCTV, tapi bèk toe-toe that. Teukeudi teupeh-teupeh tu meudalai bukai. Polisi hana mau tahu nyan Cut Bul Lover, Cut Bul Lover. Dan watèe ka musibah singoh awak kah pih hana mau tahu. Yang penting you bayeue. Nyang keu lagèe nyoe resiko kèe payah tanggong. Wow. Wow, tuh kan ada plangnya. Hati-hati jatuh, Nak, ya. Nikmat sekali. Shasha Gallery, ya ampun. Shasha Gallery Interior. Ha, tuh buat kalian yang mau cari-cari interior tuh. Langsung, langsung ya ke lokasinya kita pergi. Tuh. Datang Shasha Gallery langsung disambut oleh hujan. Ini workshopnya, teman-teman. Jadi buat kalian yang mau buat-buat tempat tidur segala macam seperti Cut Bul punya, langsung kalian datang ke workshopnya ya. Mereka langsung bekerja di sini tuh. Kan kalau di luar ya biasa aja, tapi kalian masuklah ke dalam. Yang lagi cari api kayak Cut Bul nih, yang lagi cari api kayak Cut Bul punya ya, teman-teman. Kalian bisa langsung aja serbu Shasha Gallery itu. Yang lagi cari api, wow, masuk barang baru ya, Shasha Gallery. Waduh, mantap kali woi. Tuh, ini aku bukan visi, teman-teman ya. Wow. Ih. Wow, ih. Ih. Waduh. Waduh, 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 kesukaan emak-emak nih. Tuh. Keren ya, kalian bisa langsung aja serbu Shasha Gallery. Ya, yang lagi cari kaca kayak Cut Bul juga ready di sini tuh. Ya, tunggu apa lagi? Kalian, aku nggak berani pergi nih, teman-teman tuh. Langsung aja kalian serbu Shasha Gallery ini. Lagi masuk barang baru, teman-teman. Lengkap, lengkap semua ada tuh. Kaca kayak Cut Bul punya juga tersedia. Teman, kelebihannya ini tuh, ini ada hawa panasnya. Ada panas. Jadi kita berasa duduk di api unggun, ya kan, Bos? Kalau punya Cut Bul nggak ada. Ini kelebihannya berasa duduk di api, teman-teman, apalagi suasana hujan. Ini udah canggih, teman-teman, dia tuh udah ada remote-nya tuh. Ah, kan dia langsung mati sendiri. Jadi buat kalian yang perlu api unggun asli ya, ini lebih canggih daripada Cut Bul punya. Bisa langsung order di Shasha Gallery ya. Udah bobok, bobok. Cepat. Bobok. Simpan. Oke. Jadi ini tas koleksi Bang Ashraf sebelum bobok. Apa itu isinya, Bang? Hah? Isinya apa? Kah. Iya. Udah bobok. Udah baca doa kan? Udah baca doa kan? Ha, bagah ju, bagah ju, éh, éh, le that urusan dengan dagang. Eh, dosa, eh. Hah? Dosa, Bang. Mimi marah. No pen. Eh, Mami bobok. Mami marah. Mami, bobok, Mami. Bobok. No. Mami. Hah? Jangan ulang lagi ya. Kenapa? No, no kasih nampak, Mam. Kenapa? No, no. Oh, oke, oke. Enggak, Mami enggak main HP. Abang harus minta maaf, kalau enggak berdosa. Oh, ya udah, ya, ya. Abang, dengar dulu. Orang-orang biar tahu kalau Abang tuh minta maaf. No, no, masukkan ke HP. Iya, Mami maafkan ya. Tapi jangan. Maaf sayang ya. Muah. Dah, dah. Bobok sana. Iya. Oh, maaf dah, sayang. Salam. Oke. Oh, dua-dua. Oke. Oke, mohon maaf lahir dan batin. Oke sayang, maaf lahir dan batin. Dah bobok sana. Bang Ashraf itu orangnya telaten ya. Pantang lihat goodie bag, inisiatif langsung masukkan mainan. Tuh, seperti ini contohnya. Jadi mainannya itu nggak berserakan. Wow. Selamat bobo, ganteng pinter.